Мый сулалам кыдз ББ? Женя, вот из всего, что ты сказал, я понял только ББ. Эта кывсӧ быдӧнныс вежӧртӧны. Ведущӧйезлӧн шуткаэзсянь и пондӧтчис радейтана КВН. Эта лунсӧ кудымкарса видзчисисӧ важын ни. Эд год вылас КВН овлӧ дзир ӧтпырись, а йӧз коласын эта мероприятиеыс мед ни радейтана. Ме думайта, эта мероприятие ӧддьӧн бур, сідз кыдз эта мероприятиеыс ӧддьӧн интереснӧй том отир понда. Этӧ туйӧ вежӧртны сійӧн, то что неделя кыдз уже билеттэс кассаэзын эз вӧлӧ, быдӧс уже вӧлі босьталӧмась, молодёжьлӧ ӧддьӧн интересно кывзыны, шутитны и кывзыны шуткаэз коми кыв вылын. Квать команда вились ӧксисӧ сцена вылын, мед пантасьны ӧтласа гажа КВН орсӧмын. Ыджыт Коча, Коса, Юсьва, Белоево, Ёгва да Пермь. Эттшӧм составын нія ӧксисӧ шутитны коми кыв вылын видзӧтіссезкӧт да пессьыны ӧтамӧд коласын аскӧття аркмӧтӧм шуткаэзӧн. Думайта, что миян быдӧннымлӧн эм мый мыччалны. И миян кывыс сэтшӧм, что мукӧдісь кыдз шватка шуас, то кыдз «стой хоть падай», шуӧны кыдз роччес. Вот уж вӧлись татӧн шутитісӧ дак шутитісӧ. Команда «Ёгусилӧн» выступленнё вайӧтіс зал ыджыт восторгӧ. Так что ж за разница? А вообще, мортыс ӧддьӧн чистоплотнӧй. И всякӧй зынсӧ ог любит. И ме надеюсь, что тійӧ миссит, особенно тэ, Женя. Ме мортыс ӧддьӧн чистолюбивӧй, и ме сьӧрам босьті носкиэз. Вот это на выступление. Это на дорогу. Это на ночь. А это особая коллекция «Финляндия». А «Финляндия» раздаёшь? Но эта сы понда, кинлӧн носкиэс абуӧсь. Шынь-серӧма висьтасьӧм быдӧнныслӧ лоис интереснӧй. Оланын аркмӧм событиеэз йылісь шутитісӧ быдӧнныс асмоза. А, вунӧтчи висьтасьны. Кӧркӧ миянӧс индӧтісӧ Финляндия. Но, а ме кыдз молодой специалист эг шед. Зато риск лошадист. Но мый, ме вӧгаси, ассям деньга вывӧ босьті билет на самолёт. Первӧй вокті конференц-залас, пукси первӧй рядас, пукава, коллегаэз воктісӧ, шуӧны: «О, Алексей, а тэ уже тата? Дай 5 минут». Ага, тіянлӧ. А кытчӧдз ӧтіккез гажӧтісӧ зрительнӧй зал, мӧдіккез лӧсьӧтчисӧ асланыс петӧм кежӧ. Белоевса КВН вылӧ локтіс аслас репертуарӧн. Оланыс миян сэтшӧм кӧ, а всё равно каждӧй вун. Ӧтласа удж, крепыт ёртасьӧм да коми кыв дынӧ радейтӧм. Быдӧс эна качествоэс вӧлісӧ йитӧмӧсь командаэзлӧн выступленнёэзын. Ёна аплодируйтісӧ видзӧтіссез и юсьвинскӧй «Жагӧнжык» нима командалӧ. Быд интерпретацияын команда асьсӧ мыччаліс бытшӧма. Миян баббес Перемӧ больницаэзӧ оз мунӧ. Эд кӧр врач юасьӧ: «Мый керат?», нія отвечайтӧны: «Куйвам!» Жагӧнжык! Эта мероприятиелӧн шӧр моггез — национальнӧй культуралӧн зорӧтӧм, а сідзжӧ том йӧз коласын мам кывлісь популярность лэбтӧм. Быдӧс эта и пырӧ Коми-Пермяцкӧй округлӧн делоэз сьӧрті министерстволӧн уджӧ. Нія и корисӧ лӧсьӧтны радейтана окружнӧй фестиваль, мый бура шогмис организаторрезлӧн. Ӧксьӧм отир эта рытӧ пӧттӧдз сералісӧ да шоччисисӧ. А интрига видзсис сёр рытӧдз. Кузь бӧрйӧм бӧрсянь жюри примитіс сэтшӧм решеннё: медодзза места сетісӧ Ёгваись «Ёгуси» нима командалӧ. Мӧдӧдзсӧ босьтіс Юсьвинскӧй районлӧн команда «Жагӧнжык». Куимӧт вылын лоисӧ белоевса команда «5Д». Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.